Tervhen kaikile! Minä olen Maria i minä tahtoin starinoita teile vepsän kelen polhe. Ezmäi starinoičen vähän ičein polhe. Minä olen Maria Košeleva i minä olen vepsläine. Minun mamankeled oma venän da vepsän kel'. Minä olen sündnu Petroskoiš, Karjalan valdkundas, nece om Venämal, i nügüd' minä elän Petroskoiš. Minä olen vepsän da suomen keliden opendai Petroskoin universitetas Baltijan meren suomalaižiden keliden kafedral. I mugažo minä olen toimitai vepsläižes Kodima-lugendlehteses. Minä ei amu lopin aspiranturan i nügüd' kirjutan tedotön, miččen tem om participad da infinitivad vepsän keles. Tägä kartal minä tahtoin ozutada teile minun kodimad, Karjalan valdkundad. Tägä Karjalas eläba vepsläižiden enambišt pala, i tö voit homaita, miše mö teidenke oma susedad. Kackat, miše Karjala da Suomi oma rindal toine tošt. Necil kartal om vepsläižiden elonsija. Pidab sanuda, miše vepsläižed eläba ei vaiše Karjalas, no mugažo Vologdan da Piterin agjoiš. Vepsläižed, kudambad eläba Karjalas, heid kuctas pohjoižvepsläižikš, i hö pagižeba pohjoižpaginal. Pohjoižvepsläižed eläba Änižen järven randal. Vepsläižed, kudambad eläba Piterin da Vologdan agjas, tägä keskuses, heid kuctas keskvepsläižikš, i hö pagižeba keskpaginal. I tägä suvel eläba suvivepsläižed, kudambad eläba Piterin agjan Boksitogorskin rajonas, i nene vepsläižed pagižeba suvipaginal. Pidab sanuda, miše paginoiden erod ei olgoi lujas sured, ne oma fonetižed, ei grammatikaižed. Mugažo nece sija, vepsläižiden elonsija, kuctas järviden keskištoks, sikš ku se om kolmen järven keskes: Änine vai Änižen järv, Ladogan järv da Valged järv. Vepsän kel' mülüb suomalaiž-ugrilaižehe kel'kanzaha, Baltijan meren suomalaižehe oksaha, pohjoižehe gruppaha. I meiden kel'pus tö voit nähta, miše kaiked läheližembad heimkeled vepsän kel'he oma karjalan, ižoran da suomen keled. I mugažo necen prezentacijan aigan tö homaičet, miše vepsän da suomen keles om äi erazvuiččid ühtejiččid sanoid. Vepsläižiden lugumär ei ole lujas sur'. Vepsläižed om Venäman vähäluguine pohjoižrahvaz. Vähäluguine znamoičeb, miše rahvahan lugumär om vähemba mi 50 000 mest. I tö voit nähta slaidal, miše vodel 1989 vepsläižiden lugumär oli eskai enamba mi 12 000 mest. Jo vodel 2002 vepsläižiden lugumär oli jo vähemba, i se oli 8240 mest. I jäl'gmäižen rahvahiden lugetišen mödhe vodel 2010 vepsläižiden lugumär oli läz 6000 mest. Tö voit mugažo homaita, mitte vepsläižiden lugumär om erazvuiččiš agjoiš, ozutesikš Karjalas eläb vepsläižiden enambišt, kut minä olen jo sanunu, se om 3423 mest. Piterin agjas eläb 1380 mest, i Vologdan agjas eläb vaiše 412 mest. Tägä om Vepsän man flag. Tö näget, miše nece om tutab teiden skandinavine rist. Sinine muju znamoičeb järviden da jogiden čomut. Karjalas, kuti Suomes, om lujas äi järvid da jogid, i nece om kuti valdkundan znam. Vihand muju, nece om kazmusen simvol, mecad, pöudod, kaik nece mugažo om Karjalas, i pakuine muju, nece om elon simvol, päiväižen simvol. Vepsän kelen kirjaimišt om tehtud latinican pohjal. Tö näget, miše tägä oma č, š da ž kirjaimed, miččed ei olgoi latinican kirjaimištol i ei ole suomen keles. I mugažo oma ezivokalid ü, ä, ö. Nene ezivokalid ozutaba sihe, miše vepsän kel' om baltianmerensuomalaine kel', a konsonantad č, š i ž ozutaba sihe, miše vepsläižed eliba ühtes alovehes venälaižidenke, i venän kel' mugažo painasti vepsän kel'he. Vepsän kelen erigoičused oma mugoižed. Paineg, kut i kaikil baltianmerensuomalaižil kelil, om kaiken ezmäižehe tavuhu: kala, mamoi, veneh, lugendlehtez. Mugažo vepsän keles oma ezikeližed än'kulundad vai vokalid, miččen polhe minä olen jo sanunu. Ä, ö, ü, ezikeližed än'kulundad oma vepsän keles. Vepsän keles ei ole rodun kategorijad, i rodud voib sel'geta vai el'geta vaiše kontekstaspäi. Mugažo om melentartušt, miše vepsän keles ei ole konsonantoiden vajehtelust. Tö voit kacta ozutesidme, miše verbal tehta: minä tegen, sinä teged, hän tegeb, kaiken aigan kaičese g-konsonant. Ku mö rindatam necidä suomen kelenke i otam necen-žo verban tehdä, mö voim homaita, miše ezmäižes gruppas, ezmäižes personas meil om teen form, a koumandes personas k kaičese: hän tekee, i se om. I tö voit homaita, miše vepsän keles nece g-konsonant om kaikiš personformiš. Mugažo vokaliden kožmuz om poline vepsän keles, tö voit nähta ozutesišpäi, miše se ei ole kuti täuz', ei ole kogonaine. Pöudolpäi, mecaspäi, mända, tehta, päivähäsai, kaikiš neniš sanoiš tö voit nähta, miše vokaliden kožmuz ei ole täuz'. Vepsän kelen grammatik, voib sanuda sen polhe, miše vepsän kel' om agglütinativine kel', kut i suomen kel'. Vepsän keles om 18 kändod. Vepsän verbal om koume kändlust: indikativ, kondicional da imperativ. I nell' aigformad: prezens, imperfekt, perfekt da pluskvamperfekt. Infinitivoid vepsän keles om vaiše koume: ezmäine, toine da koumanz'. I koume participad: kaks' aktivišt da üks' passivine. Agentišt participad vepsän keles ei ole. Neciš tablicas minä ozutan teile kaik 18 sijakändod, miččed oma vepsän keles. Tö voit nähta necidä, ku teile linneb lujas melentartušt, tö voit kacta völ kerdan necidä prezentacijad da kacta, miččed-žo völ sijakändod oma, miččed sijakändod oma vepsän keles, miččed ei ole suomen keles. Miše oliži kebnemba opeta vepsän kelen verbad, nene verbad jagatas koumehe gruppoihe. Üks'tüvižed verbad da-ozutajanke, nene oma mugoižed verbad, miččiden infinitivan ozutai om da i miččiden tüvi om kaiken aigan vokaline. Üks'tüvižed verbad ta-ozutajanke, nene oma mugažo vokal'tüvižed verbad, no niiden infinitivan ozutai om ta. I nenil verboil om eskai kaks' vokal'tüved, pit'k da lühüd. Lühüd tüved voib nähta tägä infinitivformal, a pit'kad tüved voib kacta ozutesikš vajehnikas. I kaks'tüvižed verbad, nene oma verbad, kudambil om vokal'- da konsonanttüved, i tö voit kacta, miše infinitivas om konsonanttüvi, i nenil verboil om kut da-, muga i ta-ozutajad, i necen ozutajan valičend ripub sišpäi, mitte konsonant om tüven lopus. Ku nece konsonant om änikaz, sid' i infinitivan ozutai om änikaz. Ku konsonant om änetoi, sid' infinitivan ozutai mugažo om änetoi. Tägä minä tahtoin ozutada teile vepsän kelen numeralid, sikš ku tö voit tägä homaita, miše vepsän da suomen keled oma pojavad toine toižhe, i miše voib vepsän kelen numeralid el'geta i teile. ki. En minä luge suomen kelen numeralid, lugen vaiše vepsän kelen numeralid, a tö voit kulda da rindatada. Üks', kaks', kolme, nell', viž, kuz', seičeme, kahesa, ühesa, 10, 11 i 12. Tö voit nähta, miše ne erineba toine toižespäi vaiše fonetižesti. Tägä minä tahtoin tarita teile penikaižen vändon, hural polel oma sanad, vepsläižed sanad, i teile pidab meletada, kut voib käta nene sanad suomeks. Miččed sanad nene oma. Olgat hüväd, meletagat vähän, minä lugeškanden, a tö meletagat, mitte žo sana om suomen keles. Rugiž, rand, jogi, kaži, pert', tal'v, kondi, bol, mec, söda, nece om verb, ö. No minä meletan, miše tö ozaižit kaiked sanad, kackam nügüd', miččed žo sanad nene oma suomen keles. Kackat, olgat hüväd, minä toivotan, miše tö kuti sanuit kaik sanad. Kackat, miše ozutesikš söda, syödä, ö, yö, yö-diftong, mitte om suomen keles, se om vaiše ö vepsän keles. Ozutesikš sana ranta, vepsän keles se om vaiše rand. Ei ole jäl'gmäšt vokalid. Mugoine žo azj om tal'v i talvi sanoidenke. Kackat rugiž da ruis. Voib olda, tö el'genzit, miše ruis-sanal om rukihe-tüvi. I se k, mitte om rukihe-tüves, om nece g. Se om istorižed azjad, i voib olda, siš voib el'geta, miše vepsän kel' om kuti üks' vanhiš baltianmerensuomalaižiš kelišpäi, i sišpäi voib kacta, löuta erased tüved. Tägä oma vepsän kelen päfrazad, tö voit opeta erasid frazoid vepsän kelespäi, ozutesikš tervhen, nece om terve. Minä en luge suomen keles, ka lugen vaiše vepsän kelel, a tö voit iče lugeda i käta suomeks. Kut azjad oma? Kaik om hüvin, spasib. Kut sindai kuctas? Minä olen Marija, ozutesikš. Tö näget, miše minä olen da minä olen oma mugoižed žo i kirjutadas ühtejiččešti, no vaiše vähän toižikš kuldas. Sur' spasib, nece om paljon kiitoksia. I nägemoi, hei hei. Tö voit toine toiželpäi kuctas, ozutesikš, kut sindai kuctas, vai kut azjad oma, vai tervhen. Om hüvä sanuda tervhen erazvuiččil kelil. Vähän tahtoin völ starinoita vepsän kelen istorijan polhe. Vepsän kel' om Venäman rahvahiden keliden Rusktas kirjas, i se om sel'ged, sikš ku vepsläižid ei ole lujas äi. Vepsän kelel, kut i äjil Venäman rahvahiden kelil, om katkaitud kirjutuztradicii. Vepsän kirjutuzkel' oli sätud vodel 1931, se oli sätud latinican pohjal. I nece aigkeskust jatksi vodhesai 1937. Nece oli kuti vepsän kirjutuzkelen ezmäine etap. Sid' politikan azjoiden taguiči vepsän kel't heittihe, kel'tihe kaik openduzkirjad, kel'tihe opeta vepsän kelel školiš, kel'tihe pagišta vepsän kelel. I sid' toine vepsän kirjutuzkelen etap zavodihe vaiše vodel 1989. I se jatkub nügüd'hesai. Nece om kuti toine etap. I ezmäi necil etapal vepsän kel' oli tehtud kut latinican, muga kirillican-ki pohjal. I vaiše vodel 2007 üksjäine vepsän kelen kirjamištoks tegihe latinican kirjamišt. Sikš ku nece latinican kirjamišt paremba ozutab vepsän kelen erigoičusid. Pagištes vepsän kelen istorijan polhe, ei sa ei sanuda vepsän kelen opendamižen polhe. Om hüvä, miše vepsän kel't nügüd' opetas kut päivkodiš, muga školiš-ki, školan jäl'ghe voib jatkta opeta vepsän kel't universitetas vai zavotta opeta necidä. I mugažo ku kenel-se om miččed-se tahtod opeta kel't edemba, voib opeta sidä tedoakademijas. Meiden Petroskoin Karjalan tedoakademijas radaba hüväd tedomehed, kudambad opendaba vepsän kel't, vepsän kul'turad i vepsän istorijad i etnografijad. Päivkodiš, kudambad oma vepsläižiš küliš, mugažo opendaba vepsän kel't, pagižeba lapsidenke vepsän kelel, tegeba erazvuiččid teatrozutelusid i azjtegoid. Mugoine azj om školiš-ki, vepsläižiš küliš oma školad, kus opetas vepsän kel't. I mugažo Petroskoin valdkundaližes universitetas radab baltijanmerensuomalaižiden keliden kafedr, kus minä radan i kus opendaba i opendase norišt, miččed tahtoiba opeta vepsän kel't, ken-se zavodi opeta vepsän kel't augotišespäi, ken-se zavodi opeta vepsän kel't jo školaspäi i jatktab opeta necidä. No kaiken-se tö voit nähta meiden vepsän kelen gruppoid, ne ei olgoi lujas sured, se om lujas hüvä, sikš ku kaikuččel om voimuz opeta kel't paremba, pagišta kelel, küzuda, ku midä-se ei ole sel'ged. Nece om lujas hüvä azj, i meiden openikad ei vaiše opekoi vepsän kel't, hö opendaba völ suomen kel't, opendaba vepsän kelen istorijad, etnografijad da literaturad. Mugažo vepsän kel't voib opeta vepsän kelen kursoil, meiden Petroskoin lidnas om vepsän kelen kursad, miččile voib tulda jogahine tahtnik, se voib olda i laps' i aigvozne, sigä hüvin opetas vepsän kel't, pagištas vepsän kelel. Mugažo vepsän kelen kursoil oli lingvoteatr, kus lingvoteatran ühtnikad tegiba erazvuiččid teatrozutelusid kelel, i nece mugažo kehitoiti vepsän kel't i tegi necidä melentartuižeks. Miše kehitoitta da tugeta vepsän kel't i vepsän kul'turad, Petroskoiš jo amu radab Vepsän kul'tursebr. Sigä om äi ristituid, i kaikuččel heil om üks' kuti pätegend: kaita, kehitoitta, populärizuida vepsän kel't, vepsän kul'turad. I mugažo radab norišton Vepsän vezad -sebr, mitte tegeb muga, miše norištole mugažo oliži melentartušt, miše norišt tedaiži ičeze juriš, ičeze keleš, i mugažo tegeb erazvuiččid melentartuižid azjtegoid. Tägä om meiden Vepsän vezad -sebran pala. Meiden sebr tegeb erazvuiččid azjtegoid norištole, erazvuiččid vastusid, tematižid vastusid, kudambil keradasoiš kaik tahtnikad, hö pagižeba vepsäks, vändaba vändoihe, tegeba miččid-se onlain-vastusid, konferencijoid i muga edemba. Meil om grupp Instagramas, tö voit nähta necidä tägä slaidal, i ku teile linneb melentartušt, tö voit mugažo löuta meiden gruppad i kacta meiden tegod. Mugažo vepsän paginklub radab meil Petroskoiš. Nece om mugoine hüvä klub, kus jogahine tahtnik voib pagišta vepsän kelel, kaikuččen nedalin, sobatan vai pühäpäivän, vepsän paginkluban ühtnikad keradase ühthe i pagižeba miččedme-se temadme. Pandemijan edel paginkluban ühtnikad vastsiba ozutesikš erazvuiččiš honusiš, kul'turpertiden honusiš, a nügüd' pandemijan taguiči kaik vepsän paginkluban ühtnikad vastasoiš onlain-formatas, i nece om hüvä azj, sikš ku kaikutte tahtnik voib tulda nenile vastusile ei vaiše petroskoilaine, a mugažo meiden vastusile. Paginkluban vastusiš oma ristitud ei erazvuiččiš, ei toižiš agjoiš, no mugažo toižiš maiš-ki. Karjalas, Vologdan da Piterin agjas tehtas lujas äi erazvuiččid vepsläižid praznikoid, kus voib kacta vepsläižid kul'turad. Nece kul'tur om ühtenzoittud hüvin nügüdläiženke elonke, i sikš neniden praznikoiden kuti ilmišt kaiken aigan om hüvä da melentartuine. I sikš nenile praznikoile kaiken aigan tuldas lujas äi rahvast, sikš ku sigä ühtenzoitas vanhad tradicijad da nügüdläine elo. Tö voit nähta, kuvil eskai lapsed oma rahvahaližiš sädoiš. Nenil azjtegoil tehtas erazvuiččid tegendoid kaikiden täht, kut lapsiden täht, muga aigvoččiden-ki täht. Nece om lujas hüvä voimuz tundištoitas meiden rahvahanke, sen kul'turanke da istorijanke i muite hüvin mänetada aigad. Mugažo meiden lahjakahad aktivistad, kel'aktivistad da fil'man tegijad tegiba melentartuižid fil'moid vepsän kelel. Vepsän kelel, vepsläižiš, vepsän kul'turas, vepsän etnografijas. Tägä slaidal om vaiše neniden fil'moiden pen' pala. Tö voit nähta kaik nene fil'mad internetas, vaiše kackat niiden nimihe, tö voit löuta vepsläižed fil'mad internetas, ozutesikš YouTube-kanalas. Tö voit sigä tundištoitas meiden rahvahan elonke i kul'turanke i völ kerdan kundelta vepsän kel't. Oli tehtud erased voded tagaze «Pagiškam vepsäks» cikl, nece om mugoine fil'moiden cikl, kudamb opendab vepsän kel't. Neciš ciklas om pätemad: kirjamišt, kanz, tundmuz, sä, pert' i lauk. I sigä sen ciklan abul voib opeta vepsän kel't, sigä sanutas, kut kulda, kut sanuda erased sanad, kirjamed i muga edemba, kut pagišta sän polhe, kut tundištoitas i muga edemba. Necidä ciklad mugažo voib löuta internetas, YouTube-kanalas ozutesikš. Völ üks' hüvä cikl, miččen nimi om «Vepsän man vägi», i mittušt pidab kacta jogahižele, ken tahtoib tundištoitas vepsän kelenke, vepsläižidenke i niiden kul'turanke. Nece om cikl, kudas fil'maspäi vepsläižiš, vepsän keles, kul'turas, sömižes i muga edemba. Ku teil linneb mugoine taht, tö voit mugažo kacta necidä ciklad. Kaik fil'mad neciš ciklas oma lühüdad, läz 10 vai 15 minutad, ne oma lujas mujukahad da melentartuižed. Nikenele ei linne tuskad, voib sanuda muga. Ku pagišta vepsänkeližen literaturan polhe, pidab sanuda, ei sa starinoita ühten aigan kaiken literaturan polhe, sikš ku sen lugumär om lujas sur', i necil slaidal om ozutadud vaiše penikaine pala kaikiš kirjoiš vai kaikiden kirjoiden penikaine pala. Meiden tedomehed, meiden kirjutajad, runoilijad, lahjakahad mehed kaiken aigan tegiba midä-se ut, kirjutaba, keradaba materialad, kirjutaba iče, meletaba, kändaba i lujas, lujas hüväd i surt radod tegiba, miše meile kaikile, ken opendab vepsän kel't, kaikile, ken tahtoib pagišta i mahtta pagišta vepsän kelel, miše kaikile meile oliži hüvä i čoma i miše ozutada, miše vepsän kel' eläb i sil om kuti tulii aig. Om lujas äi erazvuiččid openduzkirjoid, tö voit nähta mugažo vajehnikoid, miččid mö kävutoitam kaiken aigan openduzčasuil. I mugažo om lujas äi openduzkirjoid lapsiden täht, školiden täht. Om eskai ičeze epos, vepsän kelen epos, miččen kirjuti Nina Zaiceva, meiden vepsän kelen kuti mamoi da tedomez', tutab tedomez'. Sen literaturanke voib mugažo tundištoitas internetas. Pidab sanuda, miše meil om Kodima-lugendlehtez, nece om üks'jäine mirus lugendlehtez vepsän kelel. Se tuleb kerdan kus, necil lehtesel om kahesa lehtpol't, i nece lehtez tegeb kirjutesid vepsän da venän kelel. Sigä lehteses voib tundištoittas ozutesikš vepsän kelen, vepsän kul'turan, vepsän literaturan elonke, erazvuiččidenke azjtegoidenke, senke, kut eläb vepsläižed küläd, kut eläb vepsläine norišt vai vepsläižed mehed. Mugažo lehteses voib lugeda erazvuiččiden kirjutajiden da runoilijoiden töd i muga edemba. Nece om meiden redakcii, tö voit nähta, miše meiden redakcijas oma nored ristitud, kaik mö olem vepsläižed i kaikile meile vepsän kel' om kuti kodikel'. Mugažo Kodima-lehtesenke ühtes radab i om Verez tullei -al'manah, mitte tuleb kerdan vodes, i neciš al'manahas voib lugeda miččed-se erazvuiččed literaturižed kirjutesed, tundištoittas vepsläižidenke runoilijoidenke, kirjutajidenke, pirdajidenke i muga edemba. Lugeda vepsläižiden noriden da jo vanhoiden kirjutajiden töid i lugeda miččed-se kändmižed. Nece om, i völ voib kacta fotokuvid vepsläižiden maiden, fotokuvid vepsläižiden kirjutajiden, fotokuvid da kuvid muite. Nece om lujas hüvä, čoma, mujukaz al'manah, mittušt mugažo voib ezipakita, ku teil linneb mugoine taht. Pidab sanuda, miše Verez tullei -al'manah da Kodima-lugendlehtez tuleba Periodika-paindištos, nece om mugoine paindišt Petroskoiš, kus tuleba eloho lugendlehtesed Karjalan rahvahiden kelil: suomen, vepsän da karjalan kelil, mugažo tuleba erazvuiččed al'manahoid, kulugendlehtesed da kirjoid. Völ pidab sanuda Pagin kulub, sana lendab -projektan polhe, necidä tegi meiden Vepsän kul'tursebr, i se jatksi läz voz', necen projektan mödhe vepsläižihe külihe todihe kogonaižen muzikstudijan, tö voit nähta necidä kuvas, lapsile todihe fotokameroid, i necil lapsil oli voimuz tehta erazvuiččed videod ičeze kodiman polhe. Mugažo sen projektan mödhe änestadihe kirjoid vepsän kelel i tegiba erazvuiččed master-klassoid, kuvadamižen master-klassoid i master-klassoid pirdandan mödhe. I voib sanuda, miše nene master-klassad jatkase nügüdehesai, i ne oma lujas populärižed. I niiden master-klassoiden format om onlain mugažo, no se om lujas hüvä, sikš ku kaikutte tahtnik kaikuččes küläspäi i eskai Petroskoišpäi voib ühteta neche master-klassaha. Ku pagišta vepsänkeližen muzikan polhe, pidab sanuda, miše vepsänkeline muzik om, i meil oma meiden kut nügüd'aigaližed, muga i rahvahaližed kollektivad, sebrad, nece om Noid-pajogrupp, nece om nor' lahjakaz priha Jevgenii Fotejev, nece om tutab kaikile Vepsän rahvahaline hor, mitte ezitab vepsän mad, vepsän kul'turad kaikuččil mail, kaik erazvuiččil konkursoil i muga edemba, om piterilaine Marja Üldine. I lujas äi toižid pajanikoid, kudambad ezineba vepsän kul'turad i vepsän kel't. I tägä minä tahtoižin ozutada teile klipan palan, Noid-pajogruppan klipan palan, nece om uz' klip, mittušt tegihe, mittušt tegi Noid-pajogrupp, nece klip starinoičeb armastusen löudamižen polhe, voib olda, ku teil linneb mugoine voimuz, tö voit kacta vähän necidä jo internetas, YouTube-kanalas, nügüd' minä ozutan teile necidä videod vähän. Tägä om populärine nügüd'aigaline muzik, no tradicionaližed vepsläižed sanad. Nu, mugoine klip, tö kundlit ka i muzikad, i kundlit, miše sigä om kuti nügüd'aigaližed motivad, i ku teil linneb mugoine taht, tö voit tarkašti tundištoittas meiden vepsläižiden muzikantoidenke jo iče internetan abul ozutesikš. Ku pagišta vepsän kelen polhe internetas, pidab sanuda vepsän kelen korpusan polhe. Meiden tedomehed tegiba mugoižen suren hüvän radon, kus hö keraziba kaik vepsän kelen literaturad i muga edemba, i kaik necidä voib löuta vepsän kelen korpusas. Tägä om kuti ssylk, oigenduz necen korpusan lehtpolele internetas, sigä voib löuta kut vanhad paginan ozutesed, muga i nügüd'aigaližed literaturad. Mugažo meil radaškanzi ei amu Oma Media -portal. Minä starinoičin jo Periodika-paindišton polhe, i nece portal om tehtud sen Periodikan paindišton pohjal. Oma Media -portalal mugažo tö voit tundištoitas meiden lehtesidenke, meiden vepsläižiden lehtesidenke, mugažo vepsläižen al'manahanke. Sigä oma lujas äi erazvuiččid uzištoid vepsän kelel i muga edemba. I mugažo necil Oma Media -portalal om karjalaižiden, vepsläižiden da suomalaižiden mediakeskuz, kus tö voit tundištoitas mediakeskusen azjtegoidenke da vastusidenke, i sigä oma eskai kel'kursad, kus tö voit opeta kel't. Ozutesikš sigä oma erazvuiččed kuti pordhad, om kuti ezmäine pordaz nile, ken vaiše zavodib opeta kel't, i voib tehta mugažo testan. I sigä tö voit mugažo vähän opeta kel't i kuti kodvda ičtaze. Voib olda, tö hüvin openzit vepsän kel't mugažo. I tägä lopus minä tahtoižin tarita teile tehta rebusan, nece om kebn, i sana, mitte tuleb tägä, se om vepsän keles i suomen keles oma läz ühtejitte. Oma toižed vaiše vähäine kuti fonetižed erod oma, no ei muite. Tö voit nacein nähta, miše nece sana om kodi, a nece sana om ma, i ühtes se om kodima. Nece sana om mugoine žo kut i kotimaa, i tö voit nacein meletada siš, kut meiden sanad oma pojavad toine toižhe, kut keled oma pojavad toine toižhe, i nece om kuti kaikiden meiden keliden hüvä pol', i se ühtenzoitab kaikid meid. Kacmata sihe, miše meiden keled, suomalaiž-ugrilaižed keled oma erižed. Minä toivotan, miše tägä tö sait miččid-se uzid tedoid vepsän kelen polhe i muštit miččid-se sanoid, ku teile linneb melentartušt, tö voit kacta völ ližatedoid internetas, ozutesikš. No i sur' spasib teile, toivotan, miše teile oli melentartušt. Kaiked hüväd i nägemoi.